Thrünpuh arung amuzho hode, isa ha YTC 75th Platinum Jubilee, isa shihcham ludarü ki akuk ngüdarü to, isanü Thrünpuh mungshichoh, kheakü ha kim ching, isanü ludarü ki, ha kam 75 ban ki ki Jubilee flag khülang, souvenir khülang, welcome tüsho invitations, certificate, planning committee meeting register, letters and documents related to Platinum Jubilee celebration. Tüsho, kheakü sha Jubilee mung chingnü, kam 75 Platinum Jubilee mung chingnü Memorial Hall, isa Pungro Town ching, YTC Guest House thsüpü, ju mükheah ki zobale, ha Jubilee akheam thsüchoh, ha ju tongdarü ki, harü ha kheahde, arü ki, 100 years Centenary Jubilee ching, ha kapuko kheahde, isa YTC nü rhimodashiwü, isa planning committee, 75th Platinum Jubilee Planning Committee hode, isa YTC President kilim ha jihchoh. 1st January 1948 chingnü danji bar ji chini. Kam nyeri jak kan ji chi, isanü chini yimlu to mungla. 75 yo chini isanü ngücho. Shidanü, 76, desiba isanü danji bale. Kam chika nangza chaja, hachak na zibe, isanü shorba de lemla. Yimchung tsürü. Aya, achana chi shiro, ding, achana riwale. Jing kalang, kyu kalang. Ka kalang de siwale wisho. Hachak na zibe, disho Yimchung drak nishe. Yimchung drak kulung chak lang yung. State kulung chak lang yung, dishe national level, international level. Michi mura, disho mimbera zi. Disho chak nishe. Micha mudo. Alala ching isanü she mür yambo de auba de jo tam kunam na zoji jo. Makshe. Here read the scripture, Ephesians 3:21, 6:10. Borü ching tüsho Isa Khrista ching lünbo alala kilim lünle lün api müretahshang. Akheam ching keoniorübo, Atungpuh tüsho wuto sühmüh ching düküngang. Finally, brothers, be strong in the mighty power of our Lord, having armored with the Lord's strength. Atungpuh zülu, Atungpuh sühmüh ching alüdüküngde yibang. Tamnam lanü. Let's pray. Isa khümkhitde rhangdung Thrünpuh. Isa nünü kheak api apinü kheahde, ha münchi chingjin darüdo, nü mungshichoh. O abuh, kam ajar khülang, ngüm isa, jipürü isa berübo re, bungro, tüsho shamodo, ha müjak si isa ladarshihkhi, isanü chingjin lochoh. Khihni isa lün ching Arihako, Yimkhiung Arihako danjiba 75 khihni tsüdakde lang mung aludo nü mungshichoh. O Atungpuh Thrünpuh, isa münchi ching Naga tor isa limberü CM nü bebah le, ministers bo, MLA bo, advisor bo nü bebah, judüshe Naga Hoho leader bo, Eastern political tüsho hoho leader bo, tüsho keoniorü mühi chinglarü bo, Yimkhiung kiulongbo chingnü council bo, tüsho church limberü bo, public bo. Sir, Charter President, nü yamlarü Throngso nü bebah le, api yo team bo, tüsho planning chairman, isa limberü la kibung bebah le, api yo committee team bo, tüsho küdükhüh sub committee lakheah, tüsho chedolo bikhi ching, akheah nü la ching, hanangde nünü limberü thabah le, abuh malushihkhi, abuh nü mungshihchoh. Bimkhi akhiungba ki dükhi, khihni tüthakhüh nü mung aludo, tüsho, hanangde abuh mungshihkhi, makshe jihchoh. O abuh, isa nangde, münchi abuh ngüde mungkheah yannü, isa mihtsürü she, isa Yimkhiung mihtsürübo she, Yimkhiung aso ching, nü mung müretade, nü amüsüh ching thakhi nangde rangzade, nü zulu yibah, nünü mung ajangde, abuh nü ki tamnü mülachoh. Atungsa nung Thrünpuh, isa nü nangde hadürü münchi alude arübah le, müchamüchi inye. Committee bo, limberü bo, tüsho nü mihtsürübo, hade la mung ye la, tüshe, buh kiulong lung, limshu butsütsü, Naga limberü bo, Yimkhiung limberü bo, tüsho kiulong butsütsü ching isa müzüde zola lashe, nü Thrünpuh arung atsü zojang. Ha Jubilee, kam 75 khiungkhi sangso shuambah, isa buh lungki ki müzüde lalashe, nü muzho amütsüm, tüsho, Jubilee, Platinum Jubilee, münge müye thsambah sangso zojangde. Nü limberü thabah ki makshe jihde, tüsho, isa lomi, mihkhah atsü nü jangso jihde, Jisu mung ching de tamnüchoh abuh athrünkhi nü mulong thsang. Amen. Makshe, straight away we will move on to Jubilee Extravaganza. Tears of Judas, Tribal Scout, Toshi Yimkhiung, Saramati Sisters, Juru Boju, Mr. L. Shaodo Yimkhiung, apinü lead thsüde ha extravaganza yo münchi ju aba, jumonü sheshe mümüzüt tütüshe, hadü lang binbah le, ju yo münchi she, alalanü berung buk tsingkaknü thachoh, makshe. Former Vice Presidents and General Secretaries of YTC, püpü ki yo VP le GS bo ju YTC office ching report thsüshihpü thakhiungchoh.